Chipha kümüre küsü Vethozo Lohe Phek area. Kükretho chipha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area. Hülüyi D Vadeo pü Sechekü area lü champion thie müsü thako künüba. Ini sauli. Rükuli pheseo Chozuba. Kükretho tsüsavo ye chüzo Chokri. Ini doksa dongeu. Atukura ole chipha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area vetha. Runners. Atukura ole referee sasi thaküsü, chipha kümüre küsü, Vethozo Lohe Phek area vede. Atukura ole referee sasi thaküsü, chipha tümüza küsü, Hülüyi D Vadeo vede. Zü kümüni, chipha kümüre küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area. Chipha tümüza küsü Mülüsü Vesu Chozuba area. Süsa tülo chühüta tülo Chokri Hükozo Süzo Phek, ninishi dodina nayo. Atukura ole chipha kümüre küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area vetha. Ini sa tülo künüsü kutoni. Atukura ole referee sasi thaküsü, chipha tümüza küsü Mülüsü Vesu Chozuba area vede. Pütü minute bovale. Atukura ole referee sasi thaküsü, chipha kümüre küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area vede. Sübe Sükozo sü Chokri area, chipha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area. Puni sa tülo chühüta tülo Venuko Dau, ninishi dodina nayo. Süsa tülo Vezo Ho Tsütso, Mürkülü Vezo. Atukura ole chipha tümüza küsü Hülüyi D Vadeo Sechekü area vetha. Pütü minute püvü. Kapitana ole chipha tümüza küsü, Hülüyi D Vadeo, Sechekü area, vede. Kozo Lohe, 2 plus 6 plus 4, 12, Phek area. Revezo D Vadeo, 2 plus 6 plus 6, 14, Sechekü area. Point kükre hibi küzü pamonizo tsühi recorders küzü nüsü ho, team coach, team manager message yo. Uko selection manemo ko bishri, team coach, team manager ko. Point hibi küzü pamonizo sa zo dozo Chozuba area. Second team. Praise you. Pütü minute püvü. Pukuza le mi chizo D Vadeo. Pu sakaba mülü kühümi pü, pu titsati chüthüna, pu kürü kürü fitsürü. Manager Daro pu, u Chakhesang Wrestling lü vasa champion tikimi pü, mu pu, zü u Nagami Chita Jüri, vaküna champion tikimi pü. Matu kükale referee sa chika küsü. Chipha kümüre küsü, Venuzo Dawhuo. Chipha tümüza küsü, Hülüyi D Vadeo. Puni kato tsü, ve tha müsü, tsü kato tsü, künü küma tsü tüwe. Second semi result. Matu sü, referee sa chika küsü. Chipha kümüre küsü, Venuzo Dawhuo Chüchü area vede. Venuzo Dawhuo Chüchü area, chipha tümüza küsü, Hülüyi D Vadeo Sechekü area. Third place. Matu kükale referee sa chika küsü, chipha kümüre küsü, rükutu to küsü, vede. Matu kükale referee sa chika küsü, chipha kümüre küsü, rükutu to küsü, vede.